Gagauzlar hem başka halklar, kimnär yaşêêrlar Bucakta, taa evelki zamannardan çalışarmışlar üzüm çiftçiliinnän. Açan gagauzlar geçtilär Balkannardan yaşamaa Bucaa, onnar üzüm çiftçiliinnän taa izmetli, taa geniştän başladılar çalışmaa. Çünkü burada var zengin, bereketli toprak hem çok güneşli havalar. Bu üzerä Bucaan şarapları pek daatlı, da onnarı beenerlär diil sade bizim devlettä, ama başka erlerdä dä. Çok uygun üzüm çiftçilii kullanılmıydı bizdä Sovet Birliindä, açan ekonomika tarafından pek faydalıydı. Ama şindiki zamannarda da baalarlan Gagauziyada çok kişilär işleerlär. Nicä üzüm çiftçilii kullanılmaa olêr Avdarmada, annadêr küüyün başı İvan Kasım. Bän isteerim sölemää, ani büünkü gündä üzüm çiftçilii bizim küüdä Avdarmada birazçık kalkındı, isläälendi, taa ii gider. Zerä birkaç yıl geeri sade sökärdilär baalarlan, a şindi büünkü gündä gençlär çeketti geerdän koymaa baa. Sökeylär, geerdän koyêrlar. Bitki vakıt bir 50 ektar üzüm koyuldu. Üzüm çeketti uje vermää, baalarlan çeketti vermää üzüm, islää üzüm alêr gençlär, çekettilär kazanmaa. Bizim bücetimizä dä çeketti küüyün birazçık para gelmää. Da bän düşünerim, ani insana iş açıldı. То есть ondan hepsi tarıı, hem küü, hem kim ondan zanaat aldı kendisinä, hem dä insan, kim işleer onda. Hepsi kazanêr, hepsi tarıı ondan. Gagauziyada en ii toprak, diil sade üzüm büütmää deyni, no i başka kulturalar, no üzüm bizdä en ii alêr şeker, en ii olêr üzüm bizdä, en ii şaraplar. Kim dä gelip, hepsi isteer imenno ev şarabı içmää. Da bän isteerim sölemää, ani ev şarabı taa tatlı, ne kadar, ani şişelerdä, ani satêrlar lafkalarda. İnsan, küçüktän taa bän duymakımda yapardı bobalarımız, dädularımız şarap, hem büünkü gündä dä bu tradiţiya bizdä bitmedi. Bän düşünerim, ani o çok taa gidecek. Yapêrlar şarap, şaraplar olêr pek islää dä, birazını satêrlar, birazını da içerlär, nicä bizim gagauz abıçayı. Geldiynän bir musaafir, ilkin çıkarêrsın birär stakan şarap, dökersin, da o da dattıynan şarabı söleer, ne soy şarap, hem illerdän deerdilär, ne soy şarap yaparmış, o soy da çorbacıymış. Belli ki, ani bizim ana-boba tarafımız anılmış nicä bir er, neredä var çok şarap. Ama Gagauziyanın yaşayannarında var bir paalı kalite, buyurma şarabı esaplan. Onnar bunu annadêrlar bölä. Gagauzlar savaşêrlar kendi işini yapmaa, aar iştä işleerlär, ama toprakta işlärkän bir filcan şarap içmediynän onnarın kuvetleri yok. O diil lääzım, ani sade sarfoşluk. Bekim var sarfoş ta insan, olêr, ama burada ölä insannar yok. Hepsi savaşêr kendi trudunnan, kendi kuvedinnän işlemää, bir filcan şaraptan da kimsey sarfoş olmêêr. Şarabı yaptıynan lääzım birazçık buyurmaa da, kimä yapêrız onu. İlkin kendimizä, sora kim bizä geler, sora birazçık ta satmaa. No ölä sölemää, ani bizim insan ölä içkici, yok ne demää. Bizim insan işçi, varınca demää, ani işçi, çok işleerlär, işlärkän bir stakançık şarap içtiynän, ani kuvet verer dä taa ii. Suyun erinä birazçık şarap içtiynän kuvet verer dä taa ii işleersin. Gagauzlardan nicä, bizdän nicä geçer şarap, o eveldän nicä çekiler. Herbir ayledä var, yapêrlar şarap. O şarabı lääzım biz, nicä demää, kullanmaa. Diil o şarap bizi kullansın. İçärsin 250-300 gram şarap gündä, ölä doktorlar da deerlär, ani o organizmaya islää. O yardım eder organizmaya. İşlämişsin yazın, особенно yanêr ortalık, kırda işlämişsin, papşoy kazmışsın, bayı kazmışsın, naşey orada, ne var. Geldän iştän, bir-iki stakan şarap içmedän bizdä geçmeer. Bu bizä vergili taa eveldän bizim, Allahtan da ölä kurulu. O, nicä demää, büüdüysün dä sän, büüdüysün üzümü, yapêrsın şarap da, no lääzım buyurmaa, nicä demää, isaplan. Düşünerim, şu esaplan iştän bişey zarar olmayacek. Bilmäm, bizä dä küçüktän hep birärşik bizä dä damnadardılar, ekmeklän bandırardılar, parça neysä ekmecik, şaraba. Ölä. Biz dä ölä savaşêrız, nicä demää, tutmaa bu tradiţiyayı. Küüyün başı İvan Kasım söledi, nicä bitki vakıtta zeedelener baalarlar Avdarmada. Bizdä küüdä en çok baa koydu firma Agromasvin bitki 4-5 yılın içindä, onda var 30 ektarın dolayında koydu. Kullanêr islää baayı, insan da işleer onda. Sora var taa bir iki firma, Kasım Nikolay koydu 5 ektar. Sora var taa bir genç çocuk, koydu 9,5 ektar, o da komuşson plantaţiyası yanında. Hem dä taa bir предприниматель koydu 5 gektar. Kalanı da koyêr по возможности, ne kadar var kuvedi, koyêr 1-2 ektar. No o gider hem her yıl koyêrlar. Te o, te islää, ani her yıl koyêrlar, o durgunmêêr. Da insana da iş açılêr. Zerä isteerim sölemää, ani bitki vakıt çok iş açıldı Avdarmada. Hem yıl-yıldan da iş açılêr ötää dooru da. No hep o kadar hepsini insanı, kim ani haylak, aarêr iş, biz yok nicä alalım işä dä. Biz düşüneriz ötää dooru, ani hep o kadar taa zeedä insan işlesin bizdä, taa az insan gitsin kazançlara. Zerä bän ölä düşünerim, ani o küçük uşaklar, kim ani büüyerlär geerdän, bizim pokolenielär, onnar lääzım büüsün anaylan, bobaylan. Zerä ondan çok işlär ötää dooru bizim zavisä olêr, bizim ekonomikamız da, hem dä kulturamız da, hepsi. Taa az olacek, bän düşünerim, ani hırsızlık da, hepsi, açan uşak büüyer ana-bobaylan hem bakêrlar onun ardına. Elbetki, kimdä var çok baalarlar, onnar üzümü satêrlar şarap fabrikalarına. Ama çoyu Avdarma yaşayannarı baalarlarlan çalışêrlar, onun için ki yapmaa şarap kendisi için. Maasuz bu üzerä, nicä yapêrlar şarap evdä, lafa çok durduk Kiril Koçancıylan. Onu biz bulduk baa içindä. Bu 94-cü yıldan, şöylä 24 yıl. 24. 24 yıllık baa, nicä koydum, nicä erleştim burayı. Kullanêrım onu şindi büünkü günä dek. Burada çeketten var Aniţkanskiy, Aniţkanskiy topladık. Şindi kaldı te bu Aniţkanskiy, Skolimanskiy var, Muskat, Muskat Besarabskiy var. A ölä birär-ikişär çotuk var, bir Şardane, bir var o Pino, var dört çotuk. Koroçe, ne toplandı, ne çıktı. Sat baa 8 sotka. Şarap yapêrız, pak karışık, pak bir türlü yapmêêrım. Katêrım, aha, Muskatlan Skolimanskiy, Aniţkanskiy, var biraz Nova, Novayı katêrım. Yapêrım bir-iki türlü, bir-iki sort bir türlü, birkaç sort da uje yapêrım kupaştan, nicä barabar. Kırda var genä neysä, 35 ar var Kuçurganskiy. Onnar genä neysä gözäl üzümnär, kara üzümnär. Onnarı nasıl yapêrsınız? Onnar taa çoyunu satêrım. Satêrsınız, da. Onnar taa çoyunu satêrım. Biraz katêrım evdä, evä dä şaraba deyni. Eveldän, nicä Soyuz gündä, kolhozda etiştirdim bän birazçık. Üzüm, o в основном tutardı üzüm hozaystvoyı. Kiril braktı baayında üzümü toplamaa da tez geçti tyaska koymaa ezilmiş üzümü. Zerä cibriyi kadada zeedä tutmaa olmaz. Topladan üzümü geçireriz, kadaya koyêrız, geçireriz onu. Doldan o 3-4 günä dek o kaynêêr, pişi, o mezga pişi, cibri içindä keskinlenêr. O şarap olmêêr, o fıçıda taa songuydan kaynêêr. Son o çekeriz. Açan kabardan, uje kaynaması durmaktan, nicä çekeriz suyunu, şırıyı. Son, ondan son tyaska da, tyaska var dediniz da bir tanä. Koyêrız, biraz durulsun, o son fıçıya. O son 40 gündän sora içiyiz duruk şarap. Üzümnä, herbir üzümün var свои свойства, качества. Angı sort, bendä var Аницканский, Мускат, onnar islää toplêêrlar şeker, sahar. Аницканский, o çut taa поздний сорт. Onda сам по себе, onda genä var свои вкусовые качества. Onda var тёркость, sahar, şarap olêr pek gözäl, именно onca gider şapal material. Yazın o pek ilin içmesi. O susuzluk geçirer, особенно te yazın o şarapçı, te yapêr, o pek ii. Beyaz şarap. Beyaz şarap. Diil ani sevmää o pivanın, dedemä o himiya, ama te bu beyaz şarap yazın pek ii. Pek ii, susuzluk geçirer, kuvet verer. Bu yılda olacek ii şaraplar. Şeker var, sahar nabirat ettilär üzümnä, gözäl. Hava islää, güneş. Şarap yapması bizi, dedemä, boba, taa çok boba yapardı. Dädu etiştirdim biraz. Dädu yapardı. Boba, bobanın yanı sora küçükkän yapardık, yardım edärdim. Ondan, ondan kaptım. Bendä, dedemä, üürendim. Olar başka nesä, bendä, başka adamnardan da var, büük adamnardan da var ideyalar, bendä, laf-laftan lafedäsin, annadêrlar. Yapmış bilä, komşu yapmış bilä bu türlü, biz dadêrız komşunun şarabını, sora geleriz benim şarabımı dadêrız. Уже yapêrsın оценка, bendä, kendin. Вывод. Nesä. Yapmaa bilän olsa bilä, alêrsın taa ii mıslileri. Ну, уже üürenersin, dedemä, yavaş-yavaş. Bendä, deyni yıldan набирается опыт, dedemä. Bu kadar topladıydım Nova, dedemä, İzabela. O bendä var kırda biraz, onu koydum, отдельно yaptım. O pişti, te o da durêr oçeredtä sıkmaa. Onu уже yapacam açan bir общий купажный bir nesä, bir fıçı. Ona уже katêrım orayı Novayı, öbür sortlar var, kara sortlar var, birkaçar çotuk, onu katêrım orayı deyni. Biri kattım biraz, ya bu, bir 5 kilo nesä, bendä beyaza kattım 5 kilo şıra sade. Biraz aroma, ha, koku versin. Şırıyı sıktıktan sora, çektiktän, şırıyı fıçıla. Fıçıla dökeyim, şlanglan çekeyim orayı fıçılara. Şindi orada kaynêêr, orada gaz, orada durmaa yok ne, hiç, опасно. Korkulu. Korkulu. Korkulu durmaa gazdan. Pek завышенный kafayı. Fıçıla дубовый, diplerini, her onu çıkarêrım diplerini. Te papurlan dipleyim, nesä, fıçıları hepsini. Var instrument şindi, nicä, kolanı aldın, o gelberä yok. Şindi gelberä başka türlü nesä. Hep odun çıkan nesä, erleştirirsin papurayı dolayına. Şişirirsin onu, kaynak sulan koyêrsın, parit edersin ve ölä yapılêr. Açan geler vakıt üzümneri toplamaa, insan bu işi yapêr badaşıp ta. Te Kiril Konçacıya da geldi onun komşusu yardım etmää, koymaa tyaska. Ya uuradım dostuma prosto, raz uurêrsın dostuna, hep ka birär filcancık da buyurêrız. Her sıra. Dünüz biraz tyaskın dolayında. Dünüz da kuvedi getireriz erinä. Любой господарь yapêr nesä. Şarapçık. Bizdä var nesä где-то bir 30 sotka. Yapêrız yakın tona şarap постоянно. Наш личный biraz satêrız. No yapêrız kendimizä, hem dä etişsin bir yıla. Enidän enä. Enidän enä da. Saalık Allaa versin. Olsun islää şaraplar. Постоянно biz onu neysä getirelim, diil o bizä. Kullanalım da. Kullanalım da. Ha, hep islää olsun. Ama en çok badaşıp meyecili iş lääzımnı olêr, açan üzüm toplanêr, armanda mı, osa kırda mı. Volodä Tezek genç bir çorbacı, ama onun armanında var pek bereketli bir baa. Onu yalnız o yok nicä etiştirsin toplamaa. Da onuştan bu iş yapılêr barabar senseliylän hem komuşularlan. Büün geldik güvemizin, Vovanın hem dä kızımızın Tanyanın baayını toplamaa. Çok şükür, havacık pek gözäl. Allaa verdi, üzüm dä var, islää. Birazını evä alacek, şarap yapacek. Birazını satacek, bizä para da lääzım. Saa olsun, hepsi geldilär. Daykası, lelüsü, kızkardaşı, svatı, hepsi burayı toplandık da toplêêrız. Allahın yardımınnan bitirelim, toplayalım. Ha, bilä ki toplandı, hem bir gündä biter birinin, sora öbürünün, sora öbürünün, bölä. Çoktan mı koydun sän bu baayı? Bu baayı mı? 2004-cü yılda. Kendin mi koydun? Koyduk. Hep adamnarlan koyduk, yardımcılarlan. Ama sendän çekildi. Senseliylän, ha? Sendän çekildi inisiativa. Kaynatadan çekildi, o заставлять etti beni. Çocuun, gelinin bizim. Aha. Sän svatı burada onnarın. Nereyi isteersin satmaa, nereyi götürersin üzümü? Götürer, Feraponka vinzavod kableder, çastnik kableder. Çok maydan. Çok maydan. Nereyi yakışır, orayı da götürer. Nereyi uyacek. Birazını satmaa, birazını şarap yapmaa. Çok, aha. Toplamaa da biraz fıçıya koymaa olsun evdä, biraz iki tane satmaa olsun, biraz kapeka. Evdä. Doğru. Evet. Bak, ama sizdä büün var çok kişi. Kimi siz satın isteersiniz, burayı teklif edersiniz, alsınnar pay, sizä yardım etsinnär? Burada hepsi kendi senselemiz. Hepsi svatı, svatı burada, lelü uşakları, hepsi bizim kendimiz isteemiz. Biz yaşêêrız Gagauziyada, neredä taa çok topraklan insan işleer. Bizim küüdä çok baa erdän vardı. Şindi biraz azaldı. Ama biz hep tä savaşêrız kendi baalarımızı korumaa hem dä işlemää. Büünkü gündä biz toplêêrız üzüm kendi kızkardaşımızda, onnar burada eni ev yapêrlar, baacaazları da. Tanık görürsünüz. Burada hepimiz toplanêrız. Senselä biri-birimizä yardım ederiz. Üzerä yardımsız olmêêr. Üzüm bıyıl keksler. Biz birazını, onnar şarap yapêrlar, zerä onnar da mecilär, onnar da adamnar işleerlär, yorulduynan bir fincan şarap onnara dökerlär, birazını vererlär zerä. Yok, ne, o kadar şarap toplamaa. Aslı, ani genç yaşayannar baayı dikerlär büük yaşta adamnarın inisiativasından. Födor Tezek, Volodin bobası, da o annadêr, nicä kullanılma olêr onun oolunun baayı. Bir parça vakıt отказ gelirdi baalar. Şindi genä koymaa. Цена heptän düştü dä aşaa. Ne istemeerlär dä. Yoktu смысл tutmaa. Yoktu выгодно. A şindi lääzım biraz kaldırsınnar ţenayı da insan koyacek taa çok. Taa çok da alacek. Bilmeerim, çastniklär dä ne isteerlär dä hepsini, aslında şindi частный taa çok. Nicä sölemää, bu baa işi kendisi dä biz o trudovnâk ki. O da lääzım постоянно iş beyni yani. İş yapacan, baada işleyecän, ne çok işlemeyecän, vermeyecek, ne uuraşacan, ne bişey. Ama bän bilerim, ani смысл var taa çok baada, baa испокон веков verer taa çok прибыль. Taa çok копейка, ani başka nesnelär. Şindi koyêrlar var lidera baa, kaldıracek, ama biraz sän para, цена küçük, açan okupaţiya olmêêr, ne смысл onu işletmää? Sän orayı büüdecän dä borç kalacek. Nicä sayêrsınız, genç evlat boylar, genç çocuklar, oolannar, var mı havezlär işlesinnär, baalanılsınnar, taa çok önceden... Bän söleyim, ani evli çocuklar, ani oturulmuş, onnar işleyeceklär, ama молодёжь savaşêr gitmää, taa neysä kazanmaa. Ona yok смысл burada ev, kuvraţ olma toprakta, o da gidecek, öndä işleyecek, birkaç sene kazanacek taa ii, Evropa, ne, ani gider, Rusiya çıkıp geler, taa biraz kazanç, ani burada toprakta. Havezi gelsin insan işlemää. Taa alsın da oradan işleyecän, alsın biraz para topraktan gelecek ona, bän sayêrım, ani işleyeceklär. A bilä açan yok, bişey yok, копейка gelmeer, bıraaylar da giderlär. Var iştä, havezin geler toplamaa, bak, приятно geler toplamaa iştä. Nicä o, конечно, ani işlemää dä. Açan пустой, açan boşuna, уже yok havezin. Açan var ne, var ne. Gezärkän Avdarma içindä, bir kenarkı sokakta hem dä geçärkän bir eni evin yanından, duyulma oldu, ani burada da yapêrlar şarap. Girdik kapı önünä da tanıştık Yevdokiya Gümüşlüylän. Onun kocası evdä yoktu. Da nicä bu ayledä kullanêrlar üzüm çiftçiliini, annattı kendisi Yevdokiya. Topladık baamızda üzümümüzü. Şindi kıydık burayı fıçıya üzümneri. Fıçıda durdular iki gün, kabardı. Soracım kocam koydu teska. Nicä evelki vakıtta yaparmışlar. Teskada sıkêrız şarabı. Şarabı sıkıncasına koyêrız burayı fıçıya, kaynasın. Soracım büük fıçıya, mazaya koyêrız. Ne kadar yaparsınız siz? Ne kadar mı? 500 kilo çıkêr aulumuzdan. Etişer aylenizä? Etişer. Etişer, kalêr da. Biz şarabı buyurêrız sofrada. Bir рождение mi? Başka ne? Bir başka sıralarda. Bir başka sıralarda, ani musaafir gelincesinä, ani içmää. Çok yok bizdä bu. Pak, üzümcük pak şarap olêr. Zaybel. Ev şarabı Zaybel. Bu kıymaa deyni üzümü, benim adamım gelin etti. Ani koydu motorçuk orayı. Da koyêrız toka, ondan, ani ellän çevirmemää, toktan. Dökeriz, kıyêr kendi. Uşaanız var mı? Var, iki tanä, iki çocuumuz. Birin Kolä, o üçüncü klasa gider. Bu da Saşa. Uşaklar pek beenerlär şıra içmää. Yani kaçınıyla fıçılan dolayında şıra içmää. Her zaman o olmêêr. Onun var vakıdı. Kısadan. Ani sezonu geler, uşaklar içerlär o şırayı. Da onnara önce ilaç gibi gider, gemoglobin kaldırêr uşakların. Vitamin onda çok var. Şarap. O zaman şarap, açan maazada, açan islää fıçılarda. Bu bir 100 kiloluk kadıcık. Kocam şindi hazırlêêr onu. Ani şarabı koymaa içinä. Şindi tek koydu bunu. Şindi kaldıracek onu, çemberlär. Şişirecek onu. Da hazırlayacek, oraya şarap koyacek. Koyacek şarabı, ani kışın olsun, ellän içelim. Hem dä kocamın pek altın elleri çok. Her şeyi yapêr. Şükür Allaha, ani verdi çok gözäl havayı, sıcaklar, ani suuk havalar diil, taa hızlı şaraplar da kaynayacek, erleştirilecek erlerinä. Allah açan pay etmiş toprakları dünnedä, bizim halkımıza baaşlamış cömert, bereketli bir er, hem dä çok güneşli hava durumu. İnsan da bizdä pek çalışkan, çok izmet eder üzüm çiftçiliindän. Ama ani taa uygun varsın bu çiftçilik, lääzım çözülsün problemalar, angılarını açıklêêr bizim yaşayannar. Bän isteerim sölemää, ani bitki 7-8 yıl üzümün payı почти diişilmeer. O büük minus, конечно. Zerä bizdä раз üzümnän bizim bu region zanaatlanêr, onu lääzım birazçık dönmää, kim ani onu büüdüy dä. Birazçık lääzım zeedelemää, zerä baktıynan, ne kadar tutêr 1 kilo şarap hem 1 kilo pivo. Разница var, nicä demää, ani yok. Ama o şarabı büütmää, orada gider çok harç, çok insan izmeti. Da bän düşünerim, ani bizim region vlastlar lääzım dönsünnär insana da düşünsünnär, ne ani yardım etsinnär, ani taa ii satmaa üzümü, birazçık payı kalksın. Ondan te insan, kim ani işleer dä, ona da birazçık kalkacek зарплата da. Da hepsi ondan tarayacek, zerä naloglar da чуть-чуть taa zeedä gelecek. Zerä bizim region üzümdän çok nalog kableder, sattıynan şarabı. Islän bizdä var o vinzavodlar, zerä üzümü satmaa o bir цена, ama açan şarap satêrız, o başka цена. Da lääzım birazçık dönmää insana da yardımnamaa, onnar ani taa ii satsınnar onu. Da hepsi ondan tarayacek sade. Ну, ölä söleyecäm, ani problema, öncä, demää, versin bizä hepsimizä saalık, дай Боже. Da ne, ani savaşêrız işlemää, особенно baayı. Problema sade nedä? Problema ţenada. Цена именно, üzümün payı. Ani biz veririz, сдавать ederiz üzümneri. O büünkü günä o küçük. Ölä bakıp da küçük. Но biz hep kadar kullanêrız o baayı. Deyni o diil однолетний, nicä demää, kultura. O многолетний, biz вынужден уже смириться olalım te bu ţenaları. Biz yok naşa, biz taana yok nicä koyasın. Çok da tutmaa yok ne kayta, ne kay yapêrsın da, ya kendinä kaya da oka. Umutlanêrım, ani bizim padişa neseçik bu problemayı reşatlayacek насчёт цен. Deyni, nicä söledim taa ileri dä, ani bu цена bizdä küçük относительно te bu üzümä. И ölä düşünerim, ani te şindi ne, olacek deyni парламентские выборы tezlää, umutlanêrız, ani ileri dooru bu problemayı parlament reşatlayacek insanın tarafına. Da ölä umutlanêrım, ani Allah bizi bir sesleyecek, sesli, da yardım edecek, verecek biraz neysä bizim parlamentä, будущий parlamenttä, nicä demää, biraz akıl da, biraz, ну, fikir var hepsindä. Надеемся, ani sesleyecek, Allah yardım edecek onnara da, da bizä dä olacek fayda. Bizä ne kadar büük цена, taa islää, конечно. Sen üzüm gidip paalı, ama в среднем, da, işte, 3, 3,60, 3,5. Bu ne? Bunu 2, 2,5, 2, ya, ya, hissettim, şaşırdım. 2,5, 2,60. Ну, o bakınca o цена, конечно, diil büük bu üzümä görä. Ama nasıl? Gözü bu demää, da. Ama insana görä açan birkaç kapek olsun deyni verir dä. Biz lääzım sevinelim, ani biz yaşêêrız ölä bir zengin toprakta, neanda var meyva, neanda var üzüm, neanda var papşoy, booday. Da biz bakêrız bütün memleketi, bütün, bekim dä dünneyä dä gider bizim bu malımız. Lääzım sevinelim, ani Allah bizi sevindirdi bu topraklan. Büün çok laf gider, ani gençlär dönsünnär geeri kendi memleketinä, kalsınnar işlemää kendi topraanı. Ama buna lääzım birazçık taa zeedä para, biraz taa zeedä öndercilär versinnär bizä возможность kazanmaa kendi topraamızda. Nicä vardı ileri, ama büünkü gündä bu vozmojnostlar bizdä yok. Büük problema, ani biz burada para pek az kazanêrız. Dooru söleerlär Gagauziyanın yaşayannarı. Bizdä şindiki vakıtta en büük problema, ani insan brakêr ana-boba tarafını da gider kazanca aşırı devletlerä. Ama gider onuştan, ki küülerdä çiftçilik işleri düştülär çok aşaa, nicä vardı taa 20-25 yıl geeri. O çiftçiliin işlerin en büük paalı özü büütmää bizdä üzüm. O bizim ekonomikanın en önemni payı.